Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, pom peb hnub no huab cua tshuab hlob hlob kawg li. Tag kis sawv ntxov kuv yuav coj nej mus saib saib peb pob kws tej teb nplej thiab saib puas muaj tej pob kws thiab teb nplej tej cua muab tshuab lov li cas na. Txaus ntshai tshaj plaws li. Tam sim no kuv thaij no ces cua kuj tsis tshuab hlob pes tsawg na, ces lam thaij me me li no tso rau peb saib xwb os. Hnub no kuv poj niam thiab kuv thiab wb ob niam txiv tuaj mus saib peb cov teb na, saib teb nplej tej pob kws nyob rau puag nram hav ub lawm na, nyob puag nram ub. Ces tuaj txog no pom lawv cov pob kws uas cua muab tshuab tshuab vau tas nyob rau tim hav no ces pab hlub kawg nkaus, muab thaij tso rau peb tau saib na tsoom phooj ywg na. Cov no yog pob kws na, cua tshuab nws vau tas nws qaug tas na, nws lov tas na, xov xwm na. Xov tooj pheej yig xwb thaij pom tsis qha na, sawv daws lam saib. Cov no yog pob kws na, xyoo 2020 na. Cov ntawm no, cov uas nej tab tom pom puag tim hav no, cov no yog nplej na, cov no nplej teb. Kuj yog raug cua muab tshuab vau tas thiab qaug tas li no na. Cov no yog nplej na. Cov no ces cua muab tshuab vau tas lawm na, tsoom saib sawv daws na, mob siab tshaj plaws na. Mob siab kawg nkaus na. Nyob rau peb teb chaws no teb ntxhab tshaj plaws li no na. Kuv cov teb nyob deb tshaj plaws nyob rau puag nram ob lub roob, ob lub me nyuam roob me me puag nram os muaj ib daim teb nplej. Nej tab tom pom no na, nyob kiag rau ntawm daim teb nplej no rau hauv qab na, ploj rau ntawd puag nram hav lawm na. Txom nyem tshaj plaws, ib pliag kuv mam mus thaij kuv li saib zoo li cas. Kuv li cua kuj tshuab lov lov ib kuag mus hauv thiab no na, ib nrab mus hauv thiab no. Chim siab tiag tiag a tsoom phooj ywg, ib tsoom saib sawv daws na. Cov teb nplej no ces thiab cov pob kws no yog tib tug cob qhoom na, tib tug tswv xwb na. Daim teb no na, daim teb no nws yog tib tug tswv xwb. Pab nws tu siab kawg nkaus na tsoom saib sawv daws na. Peb nyob rau toj siab peb lub neej txom txom nyem, qhov twg los yog mus txais nyab laj tej noob tej tshuaj tej chiv coj los rau rau xwb los tseem zoo li no tas ces tu siab tshaj plaws na. Cov nplej teb no nws qaug tas ob feem tshuav ib feem lawm xwb na. Cov nplej teb no no, cov pob kws no los kuj yog ib yam thiab, ob feem tshuav ib feem thiab xwb na. Zoo li no ces paub tias tsis laib noj na tsoom phooj ywg na. Cov pob kws ces tej zaum tseem laib me me thiab, tsis laib ntau los kuj laib me me, pab rau yus thiab pab tu siab tshaj plaws. Los muab tso tso thiab thaij thaij rau peb tau saib, paub txog peb Hmoob toj siab kev txom nyem na tsoom saib sawv daws na. Tuaj txog rau ntawm no lawm na, tuaj twb yuav los txog tim kuv daim teb na, kuv daim teb nyob rau puag tim daim teb nplej me me tim no na. Kuv cov pob kws yog cov nram qab uas cov teb nplej ntawd, daim teb nplej me me ntawd na, nyob rau nram hav lawm na. yog cov qab kiag ntawm cov nplej ntawd rau nram lub me nyuam tsev teb ploj rau ntawm lub dawm roob no lawm na. Tuaj txog no rov qab pom cov pob kws no mob siab tshaj plaws li. Muab thaij ntxiv rau peb tau saib nawb tsoom phooj ywg na. Mob siab tiag tiag, xyoo no pob kws zoo kawg nkaus tab sis cua tsis pab li ces cua muab tshuab lov tas li no na, vau tas qaug tas li no lawm. Pob kws tseem ntsuab ntsuab cia, pab hlub kawg nkaus na tsoom saib sawv daws na. Tib co uas mob mob siab xwb, khwv khwv ib xyoo los pob kws cua tseem muab tshuab vau tas li no thiab. Chim siab tshaj plaws ib tsoom phooj ywg na. Nyob rau peb teb chaws no ces tsis pom qab ua lag ua luam dab tsi, tshuav yog ua teb tej daim teb ntxhab ntxhab thiab ua teb pob kws nkaus xwb na tsoom saib sawv daws na. Ntawm no mas kuv yog Hmoob toj siab tiag tiag na tsoom phooj ywg na. Txaus tu siab tshaj plaws li. Tej nyuag kev caij tsheb mus rau nram tej teb no los fab kawg nkaus thiab na. Kuv tus poj niam tseem mus de txiv cuab thoj noj na. Pais lawm lauj. Tuaj puag pem lub qab tsua dawb dawb puag pem txoj kev uas tab tom pom lub qab tsua dawb dawb pem na, pem txoj kev tsheb pem tuaj na. Nqes puag pem tuaj txog ntua ntawm no na, kuv cov teb nyob rau ntawm no na. Cov pob kws no yog kuv niam lawv cov na, kuv niam pog li na. Peb lub me nyuam tsev teb ces nyob tau txom nyem ntsuav rau ntawm no xwb na tsoom saib sawv daws na. Daim teb nplej uas kuv hais hais ntawd yog daim puag pem toj no na, tsis pom qhov na, tshav ntuj kub kub li tsis pom li na. Daim teb nplej kuv hais ntawd nyob puag pem cov huab dawb dawb pem na. Daim teb nplej nyob kiag rau pem na. Peb cov pob kws thiab kuv niam lawv cov ces txij pem cov qab nplej ob peb tsob tsawb pem los rau nram no na. Tuaj txog rau ntawm no ces kuv cov pob kws ib co puag tim cov ntxhab ntxhab tid na, cov tid cua muab tshuab lov ib nrab mus rau hauv lawm na. Yus saib tseem sawv ntsuab ntsuab tab sis yus mus txog tim hauv ces paub tias ib txhia sawv ho ib txhia ces cua muab tshuab lov tas, vau tas rau hauv av na. Qhov uas nej tab tom pom ntsuab ntsuab lub me nyuam roob me me ntawd na, qhov ntxhab ntxhab ntawd, lam thaij thaij me me li no rau sawv daws tau saib na. Tsom thaij tej qhov uas cua muab pob kws tshuab lov tas xwb na tsoom phooj ywg na. Tuaj txog mas me nyuam qaib los quaj zom zaws ho miv los tshaib plab los yus sawv los nco yus thiab na. Qaib mas quaj zom zaws xwb tsoom phooj ywg. Nyuam qhuav tuaj txog ntua ntawm no xwb na. Nrog kuv saib kuv cov me nyuam qaib thiab na tsoom phooj ywg na. Tus loj tus me los kuj muaj thiab. Leej twg toob kas yuav coj mus yug no ces hu xov tooj na. Lam thaij me me no xwb na tsoom phooj ywg na. Pem no yog ib daim teb nplej kuv niam lawv li na, kuv niam lawv cov nplej. Ho kuv cov ces ploj rau cov pob kws no rau nram qab teb lawm. Nyob kiag rau pob nram qab teb lawm, kuv twb thaij thaij tso rau hauv YouTube thiab. Yog leej twg tsis tau pom no los ho mus tshawb saib qhov tias mus saib teb nplej thiab saib pas ntses ntawd ces tej zaum leej pom kuv cov nplej thiab na tsoom phooj ywg na. Xab phob cov nplej uas xyoo 2020 xwb, tam sim no yog lub cuaj hli vas thib 21 na. Lam thaij me me no xwb os. Muaj qhov twg zoo kuv mam rov qab thaij ntxiv tso rau peb saib na. Tuaj txog hauv teb lawm na tsoom phooj ywg na. Tam sim no ces tuaj txog rau hauv kuv daim teb lawm ces siv tes tuav xov tooj thaij xwb. Nplej ces tab tom siav daj rhuv li no na tsoom phooj ywg na. Cov sab tid siav dua cov no na. Cov nyob rau sab tid ces siav xub siav cov no ne, cov no nyuam qhuav pib siav daj rhuv xwb. Saib nawb phooj ywg na, saib nplej os, tuaj nrog kuv saib nplej na. Lam muab thaij thaij rau peb sawv daws tau saib na, tsoom phooj ywg na. Saib nawb, nplej na zoo li no xwb nawb tsoom phooj ywg. Es kuv yuav muab lub koob tig rau sab tod kuv thaij rau nej saib na. Li no na, nplej tab tom siav lawm na. Tsoom phooj ywg, nplej zoo nkauj tiag tiag. Xyoo no nplej siav zoo tshaj plaws txhua xyoo li lawm. Cov pob kws tid los cua muab tshuab lov tas li, khuv xim tshaj plaws na. Thaij ib qho me me, thaij ib qho me me, mam li muab txiav tso rau no los sawv daws saib los txhob xav cas na. Thov zam lub txim pub thiab. Thaij ib qho me me, thaij ib qho me me coj los txiav rau hauv xwb. Thov sawv daws txhob thuam thiab txhob xav li cas na. Lam nrog saib na tsoom phooj ywg na. Nyob rau puag tim lub zos Hmoob puag tim ub los nplej los daj rhuv, ib txhia pob kws los daj rhuv thiab. Twb zoo ntais muag na pob kws no, tshee tshee co co li.